Амар мэндэ, Эдэрмэгэйхид. Ямар һайхан иимэ үдэртэйб, таниие Сагаалганаар баярлажа, Сагаан һараар баярлажа. Бүри ехэ һайн, һайхан. Нютагтаа бүри дээшэнь ургажа, үргэжэ, нютагаа яаханаар суурхуулжа байхадаа танда ехэ түрүүлнэб, танда ехэ тиижэ байжа, харин тиижэ байжа, харилаатай гэжэ танда хэлэхэнэб. Сагаан эдеэн баян, мяхан баян, адуу малтнай олон боложо байг, өөдэнь эхи үхибүүднай олон боложо байг. Танар һургуули юумэ дээшэнь бодхоожо, хуу һайхан һайхан юумэ дээшэнь хуу үргэжэ, буряад нэрэ дээшэнь ехэ дээгүүр үргэжэ, хуу суурхуулжа ябахыетнай танда болтогой гэжэ хэлэхэ байнаб. Эдэрмэг аймаг, Эдэрмэгэй һургуулиин һурагша. Шэнэ жэл, ерэхэ жэлдээ танда ехэ һайниие үргэжэ, ходол һанаан дүүрэн, досоонтнай һанаантай баян, һайн үхибүүдээр олон ябахыетнай түлөө. Сагаан һараар, Сагаалганаар, хүндэтэ нютагаархиднай. Түбиин дэлхэй дээрэ түгэс жаргал эдлэжэ, зон нүхэдтөө хүндэтэй, золтой, хубитай ябаял даа. Нигүүлэсхы сэдьхэл сэдьхэжэ, наһандаа буян үйлэдэжэ, утаһандал ута наһатай, мүнгэндэл мүнхэ заяатай, элүүр энхэ жаргалтай һуухамнай болтогой. Үдэрэй халуун амар мэндэ, Эдэрмэг һайхан нютагай арад зон. Сагаан һараар та бүгэдэниие амаршалаад, гаража ерэһэн шэнэ жэлдэ гал хотоймо эдеэтэй, газар хотоймо малтай, абдараар дүүрэн алтатай, амбаараар дүүрэн эдеэтэй, алтан дээгүүр абиржа, мүнгэн дээгүүр мүлхижэ ябахатнай болтогой гэжэ үреэлнэбди. Ямаршье үдэр болоо һаань, һайн үдэр гэжэ тоолоё. Ямаршье саг байгаа һаань, номин сагта ябанабди гэжэ тоолоё. Сагһаа мултараагүй бидэ хэһэн ажалаа амжалтатайгаар бүтээжэ, хажуудахи байгааша зоноо гамнажа, өөрынгөө һүлдэ үргэжэ, нютагаа суурхуулжа ябахадаа сэдьхэлээрээ, зүрхөөрөө хэзээдэшье баян ябахабди. Сагаалганай, Сагаан һарын һайхан сагаар таниие амаршалнаб. Манай Хэжэнгынхид, бидэ нэгэл нютагтайбди. Буряадууд, бидэ нэгэл газартайбди. Байгал шадараа. Түрэл нютагаа гамная. Бэе бэеэ гамная. Хүбэд намган Хэжэнгын аймагай Эдэрмэг һуурин арад түмэн зониие Сагаан һараар, Сагаалганаар! Сагаа алхажа ерэһэн арад түмэн зоноо бултыетнай шэнэ жэлээр амаршалжа, бултадаа элүүр энхэ, зол жаргалтай, үбшэ зоболонгүй ябахамнай болтогой. Хэжэнгын Эдэрмэг һайхан нютагаймнай арад түмэн зон эгээл жаргалтай, бурхантай, буянтай ябахатнай болтогой. Зүрхэ сэдьхэл соогоо хододоо таниие абан, һанан-һанан ябахадаа, хододоо бидэ ноонотоёо жаргалтай байдагбди. Уулзатараа баяртай, Эдэрмэг!